Ih wei mơ̆ng tơdrong tơdă 'Măn jơ krao khan rim năr lăm Oneway Radio, hăm lu tơdrong hŏk pơhrăm đơ̆ng nơ̆r Kră Yang hlôi đei bơih lăm tơdrong arih rim năr đơ̆ng lơ bơngai chih lăng 'mơ̆i kiơ̆ kơ hla bơar lăm CBN Devotional Daily. Hơpơi kơ ih gơh đei tơplih 'nao lăm trong năm kiơ̆ Kră Yang rim năr. Lăm tơdrong arih, lu bơ̆n ngăl juăt kơ adrin wă kơ đei pôk pơư, pơhrăm gơh gei wă kơ đei bơnê, jang 'lơ̆ng wă kơ đei hơtŏk tơdrong jang, pơwih pơwăn lơ wă kơ đei drơ̆ng iŏk. Rŏ lăng, bu bu kư̆m 'maih wă kơ bơngai nai lăng 'bôh tơdrong gĭt kơ dôm tơdrong adrin bơ̆n. Lăm tơdrong arih đon lui kư̆m thoi noh, pơnam kơ bơ̆ jang kơ Kră Yang trŏ kơ tŭk tơiung. Mă lei, tơdah lu bơ̆n kơnhăm kơ wă kơ đei kơdih dah nơ̆r bơnê, na noh jơ̆ lu bơ̆n 'bônh kơ hiơt kơ tơdrong 'mêm Kră Yang, na gô gơnang kơ tơdrong bơ̆ jang kơdih. Lei lu bơ̆n adrin jang wă kơ đei bơnê, dah oei tơjur jơhngơ̆m đon tơ ala gơnang kơ tơdrong 'mêm 'Bok Kei-Dei? Năr 'nâu, năr 11 khei 7, sơnăm 2026, tơdrong tơdă 'Măn jơ krao khan rim năr apinh wơ̆n lu bơ̆n wang mơ̆ng pơwao hơdai nơ̆r Kră Yang hăm bơngai chih Maria Schleicher hăm kơ̆l 'bai Tơjur jơhngơ̆m tơ ala wă kơ pôk pơư. Lu bơ̆n ngăl ưh kơ băt sek tơlang bơngai nai hăm măt lu bơ̆n lăng 'bôh, kơplah lăng 'bôh tơdrong lu sư pơm, lu bơ̆n 'bônh kơ pơma pơting, na pơwao khan trŏ glăi lăm kơ̆l. Tơdrong juăt 'nâu đei ngăl bơih, truh tơ lu bơ̆n ưh kơ mơn. Lăm lơ tơdrong, tơdrong bơ̆n pơting thoi noh đei yua dêh tơgŭm lu bơ̆n kơnhăm kơ trŏ lăp, truh tơ lu bơ̆n wer weh kơ tơdrong ưh kơ kơjăp. Tôm lu tơdrong noh truh tơdah lu bơ̆n chĕp ba tơdrong juăt noh lăm tơdrong arih đon lui. Lei lu bơ̆n oei pơhrăm pơm kiơ̆ đon lui kơdih kiơ̆ kơ pơtŏ lăng ưh? Hăm đei la yơ lu bơ̆n kơnhăm dêh lăm tơdrong bơ̆n năm tơ hnam akŭm dôm yơ wơ̆t, pơwih pơwăn dôm yơ jơ, đŏk nơ̆r 'Bok Kei-Dei dah krao khan đunh dang yơ bơih ưh? Đei năr inh đei pơwih pơwăn tơ hnam akŭm đei rim năr, truh tơ đei drơ̆ng iŏk lơ tơdrong tơdă lăm minh năr. Mă lei, sơngon dêh, inh tơchĕng inh lui kơjăp hloh kơ bơngai nai yua kơ bơ̆ jang lơ tơdrong jang kơ Kră Yang. Mă khan tơdrong jang inh đĭ yua ăn kơ hnam akŭm, na jơhngơ̆m đon inh tơchĕng noh ưh kơ trŏ. Nơ̆r 'Bok Kei-Dei đei bơtho lu bơ̆n ưh kơ đei khan bơngai 'lơ̆ng tơpăt yua kơ đơ̆ng tơdrong bơ̆n pơm, mă yua kơ đơ̆ng tơdrong 'mêm 'Bok Kei-Dei, kơplah lu bơ̆n tơjur jơhngơ̆m đon 'bơ̆t anăp Sư. Yang Yêsu pơma rơđah dêh gah jơhngơ̆m đon lăm Luka chăl 18 trong 9 truh trong 14, Sư khan: 'Bar 'nu bơngai năm tơ hnam akŭm 'Bok Kei-Dei tơm wă krao khan. Minh 'nu nei bơngai Pharisi, minh 'nu dơ̆ng bơngai chă iŏk jên thuê̆. Na 'bok bơngai Pharisi ei dơ̆ng dơ̆ 'nhơ̆ng ngôi tơ plĕnh krao khan lăm to khan: Ơ 'Bok Kei-Dei, inh bơnê kơ Ih yua kơ inh ưh kơ sĭ bơngai thoi đe nai ôh. Inh ưh kơ sĭ bơngai ưh kơ tơpăt, chă pơgơ̆m sa đe ôh. Inh ưh kơ ngôi kư̆ kă ôh. Inh kư̆m ưh kơ sĭ thoi lĕ bơngai chă iŏk jên thuê̆ noh ôh. Rim geng, inh juăt kơ ơ̆t kơ por 'bar 'măng. Dôm tơmam inh đei, inh juăt kơ pơyơ̆r 1 lăm 10. Mă lei, bơngai mă chă iŏk jên thuê̆ noh oei ataih đơ̆ng bơngai Pharisi ei. Sư ưh kơ pơ̆n ngơk muh măt sư tơ plĕnh, mă lei sư tur kơdih kơtơh păng khan: Ơ 'Bok Kei-Dei, apinh Ih mơnat kơ inh 'biơ̆ yua kơ inh bơngai yoch. Na Yêsu khan dơ̆ng: Inh khan kơ iĕm tơpă, lăp bơngai mă iŏk jên thuê̆ noh brŏk tơ hnam, 'Bok Kei-Dei jô̆ sư klaih đơ̆ng tơdrong yoch bơih. Bơngai Pharisi noh 'Bok Kei-Dei ưh kơ jô̆ kơ sư khan klaih đơ̆ng tơdrong yoch ôh, yua kơ bơngai bu pơang akâu kơdih, sư ei gô mơlâu, bơngai bu pơma sơdrĭ tơ ala kơ 'Bok Kei-Dei, na sư 'nâu bơih 'Bok Kei-Dei 'brơ̆k mơnat tơiung sư. Bơngai Pharisi pơ̆n ră roi dôm lu tơdrong arih pơm 'lơ̆ng 'bơ̆t anăp 'Bok Kei-Dei. Sư ơ̆t kơ por 'bar 'măng minh jeng. Sư tơnăp lăm tơdrong pơyơ̆r. Sư ưh kơ kơnê̆ thoi bơngai iŏk jên thuê̆ to. Nơ̆r krao khan bơngai Pharisi noh lơ kơ pơting păng pôk pơư kơdih. Tơplơ̆ dơ̆ng, bơngai iŏk jên thuê̆ đei tơ'bôh phara. Sư dơ̆ng tơ ataih truh tơ ưh kơ pơ̆n ngơk lăng tơ plĕnh. Sư tur kơtơh ơh sơngon păng pơma apinh khan: Kơkuh kơ 'Bok Kei-Dei, apinh mơnat kơ kon yua kơ kon jơ̆ minh 'nu bơngai yoch. Mă khan gah 'nguaih, bơngai Pharisi arih 'lơ̆ng păng pơm kiơ̆ khôi juăt tơdrong lui. Mă lei Yang Yêsu đei pơma pơtôch thoi âu: Bơngai iŏk jên thuê̆ noh jơ̆ bơngai 'lơ̆ng tơpăt. Kră Yang pơma khan: Yua kơ bơngai bu pôk pơư kơdih gô tơjur sư tơ ala, păng bơngai bu tơjur jơhngơ̆m đon sư tơ ala gô đei pôk pơư. Kră Yang lu bơ̆n ling lang wă kơ iŏk đon ala păng areh kơ pơang. Tơdrong 'lơ̆ng tơpă ưh kơ đei đơ̆ng pơm 'nâu pơm to, mă đei đơ̆ng kon bơngai băt kơ tơdrong yoch kơdih păng apinh mơnat đơ̆ng 'Bok Kei-Dei. Kơnhăm đơ̆ng pơwei gah bơhngol jơ̆ ba lu bơ̆n năm jê̆ 'Bok Kei-Dei hloh, mă ưh kơ ăn kơ lu bơ̆n tơchĕng bơ̆n trŏ kơ 'lơ̆ng 'bơ̆t anăp 'Bok Kei-Dei. Kơplah lu bơ̆n blŭng a dan tơdrong lui ngeh kơ dôm lu tơdrong bơ̆n pơm kơ Kră Yang hloh kơ dôm lu tơdrong ăn kơ lu bơ̆n, na noh rŏ lăng lu bơ̆n oei đei jơhngơ̆m đon thoi bơngai Pharisi ưh kơ mơn. Mă khan ih lui kơ Kră Yang đunh sơnăm dah 'nao đei đon lui, na athei 'blŏk kơ iŏk jơhngơ̆m đon ala ling lang jơ̆ 'măng chông ba lu bơ̆n mơ̆t lăm tơdrong pơgơ̆p hăm Kră Yang. Kơplah lu bơ̆n năm tơ Kră Yang hăm jơhngơ̆m thoi kơ bơngai iŏk jên thuê̆, tơpăt hăm jơhngơ̆m kơdih, chang hơmĕng kơ 'mêm mơnat đơ̆ng Kră Yang, na noh jơ̆ kơplah lu bơ̆n đei hơtŭt 'bơm đơ̆ng Sư, păng đơ̆ng iŏk jơhngơ̆m đon ala noh, Kră Yang gô dui ba lu bơ̆n jê̆ Sư hloh. Apinh đĭ đăng krao khan hơdai. Kơkuh kơ 'Bă mă 'mêm, kon năm 'bơ̆t anăp Ih, păng kon drơ̆ng iŏk kăl kơ Ih 'mêm mơnat. Apinh Kră Yang huay kơ jô̆ yo yua kơ đei năr lăp kon gơnang kơ tơdrong pơm đơ̆ng kơdih, tơplih kơ lui gơnang kơ tơdrong 'mêm đơ̆ng Ih. Apinh tŭk lê̆ dôm tơdrong pơang păng lăp đon kơdih đơ̆ng kon, wă kơ dôm wăt kon năm tơ Ih, tơjur jơhngơ̆m kon tơ ala păng tơpă tơpăt hloh. Kon kŭp kơ̆l krao khan hăm anăn Yang Yêsu Krist. Amen. Ơ lu bơngai mơ̆ng mă 'mêm kơeng, ih hăm đei pơting tơdrong arih gah bơhngol kơdih hăm bơngai nai na kơdih 'lơ̆ng hloh ưh? Ih oei dan tơdrong gơnang kơdih lăm tơdrong jang dah tơ tơdrong 'mêm 'Bok Kei-Dei? Năr 'nâu athei lăng ming tơdrong bơ̆ jang ih kơplah bơ̆ jang kơ Kră Yang. Ih jang yua kơ tơdrong 'mêm ăn kơ Sư dah yua kơ tơdrong pơang kơdih? Kơplah Kră Yang tơ'bôh dôm tơdrong rơdu păng ưh kơ tôm mah đơ̆ng ih, athei năm tơ Kră Yang na tơbral tơdrong yoch păng apinh Sư ăn tơjur jơhngơ̆m đon tơ ala. Rim kơ bơ̆ jang kơ Kră Yang, athei 'blŏk kơ ư-ang ưh kơ gah bơ̆n, 'Bok Kei-Dei đĕch jơ̆ Tơ'ngla trŏ kơ ư-ang. Kơkuh kơ đĭ đăng, hơpơi kơ đĭ đăng đei minh năr plơ̆ng, đei pŭn hiôk păng gô tơ'bơ̆p dơ̆ng lăm năr dơning. Bơngai mơ̆ng mă 'mêm, tơdah ih 'maih chă wă kơ băt gah Kră Yang, dah ih đei tơdrong hnat hnat kiơ, kăl kơ roi tơ tơdrong tơdă, athei chih nơ̆r pơma dơnuh tơ tơluch hla bơar, chih tơ lăm fanpage tơ Facebook, dah gơih email tơ hnih chiase@oneway.vn. Kră Yang Yêsu 'mêm kơ ih, tơdrong tơdă hơmĕng kơ gơh tơ'bưh hăm ih.